สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันเสาร์ตี้ 15 พฤศจิกายน 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋างในบางแห่งเจ้า โดยตี้ก็มีรายงานปริมาณฝนสูงสุด วัดได้ 60.8 มิลลิเมตร ตี้พระตำหนักภูพิงคราชนิเวศน์ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และสำหรับบริเวณยอดดอยเจ๊านี้นะเจ้า ก็มีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด โดยตี้มีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ๊านี้วัดได้ 8 องศาเซลเซียส ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และต่อไปเฮาก็มาผ่อลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังปานก๋างจากประเทศจีนเจ้า ก็ได้แผ่มาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ก็เยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส และมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่งเจ้า และในช่วงวันตี้ 16 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้เจ้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังค่อนข้างแฮงแหมละลอกนึ่งจากประเทศจีน ก็จะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมบริเวณประเทศไทยต๋อนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะจะอี้ก็เยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีลมกระโชกแฮงบางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงวันตี้ 17 ถึง 18 พฤศจิกายนเจ้า และหลังจากหั้นอุณหภูมิจะลดลง 3 ถึง 5 องศาเซลเซียสเจ้า ต่อไปเฮาก็มาผ่อลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้ากั๋นเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน อากาศเย็นในต๋อนเจ๊า และมีอุณหภูมิลดลง 1 ถึง 2 องศาเซลเซียส โดยตี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นตี้เจ้า ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเจียงใหม่ คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 19 ถึง 22 องศาเซลเซียส คาดก๋านอุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาวเถิงหนาวจัด คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ตี้ 6 ถึง 14 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสำหรับภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า อากาศเย็นในต๋อนเจ๊า และมีอุณหภูมิลดลง 1 ถึง 2 องศาเซลเซียส โดยตี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นตี้เช่นกั๋นเจ้า ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดตาก ก๋ำแพงเพชรเจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 20 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ประมาณ 14 ถึง 16 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า และมีอุณหภูมิลดลง 1 ถึง 2 องศาเซลเซียส โดยตี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้า ดูแลฮักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแปลงไว้ตวยนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน